Den. Itu kok maleh bajanji nah, urang dak ado nan tapek janji. Janji jam 12, ko lah nak jam 1, alun ado nan tibo surang lah. Dia sen. Dah. Wah, a gak? Pesan iko tadi. Jadi ndak ado masan iko dah, kok tibo sen? Tando lah bapesan tadi ka dapua kok tibo iko di siko nah, ha. Yo, caliak ha, duo lah, den pi sorang duduak siko nyo. Tu baa caro badiko, kadang ndak do masan tu tibo-tibo sen badiko ah. Eh, Uda lah bapitih ka kamari dah, kok ndak pitih, nga Uda kamari. Indak masalah pitih-pitih tu, nyo urang lalu baonyok-onyok barang kamari ha. Ai, ko nan lah bagoreng, nan lah tabuek, ko ndak bisa dibawa balakang liak, Da. Ah, deh. Heboh sen. Ko dia lalu nado masan lah. Dia masan ni nah. Ah, lah, kan lah jaleh. Ah, payok lah. Ba ndak Rani mantan? Rani ma, ba kok? Bapilih lah urang mantan kamari. Siko banyak karyawan ngah, Rani ka Rani sah. Kareh lah karyawan siko. Mah, model tu apo sorang siko ko nah. Mah, ndak bamuncuang mah. Ndak lapeh-lapeh sah. Ma pipek nah? Tabang buah tu diagiak dua tu. Ba kok iko ang pasan, tanyolah ka den lu, ah, pesan eh. Tapi iko sa minum pe obi ciek, teh susu sen eh. Teh susu, teh susu. Den sedang ndak minum itu kini deh. Tanyolah ka den eh. Iko den bayia den eh nah. Ado pasan elok nah. Iyo, lah segak lamo deh, mano siko jak tadi dak manunggu deh. Iyo, kamari lah duduak lu, tanyo deh, agiah menu ka den. Den nio nan lain lagi. Kantang-kantang kan urang pasan. Ini marunguak-runguak, makan se lah. Pado ndak pernah mambayia satu, marunguak lah nah. Jan mangecek lah ang, Dok. Ndak pernah mambayia bacang lah. Tapi pitih den sang tanden, duo Mak Ipin. Nyo Ipin ma ka? Otak janji ka ngumpua-ngumpua, ka ngumpua kan. Tapi jan janji. Nongkrong ni mah. Di kape apuak duduak lah. Ndak tibo-tibo. Pasan si goreng adak lah, kanyang ni kantang-kantang tu ka. Eh, jan mangecek ka. Lai bapitih? Iyo pakai lah pitih ang, biko den ganti ka. Den duo talua nah. Paro masak. Duo lah talua nah. Iyo, iyo. Eh, pasan lah, lah kanyang ni iko lah. Mira. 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 Iyo dah. Indak awak Mira imbau, indak Iroh dah. Ira tu pai banyak karajo di dapua, Ira ka Ira. Ko awak ko kamari, awak nan standby kini ya. Ih, bia itu sa lah leh. Paruik den litak ang, Dok. Si goreng duo, Dok. A kecek ang tadi? Ah, ulang liak. Etek-etek a jang, ko ndak ang cigok den ko ha. Tu, sa? Bakak. Si goreng dua, Kak. Ya, si goreng dua. Si goreng. Nak den beko lah pesan. Yo, beko den japuik lah ka lakang sakali, pesan se lah kaduo kali sakali diantang kamari. Yo kan bisa beko pasan, Etek, dah. Samo je mailin urang 10, mailin urang duo ko. Oh lah, si goreng ambiak lah duo tu. Pi susu ciek dah. Ya. Pi susu ciek. Beko Mira san suruah antang ko. Mira nyo lalok. Pisik surang siko senduo. Limo anak nak mimbo akak lah, nah, limo anak. Udah, Kak, ka Batam lu soal, Mak. Eh, tak bisa kayak gitu doh. Tibo sen. Mak. Dok. Eh, tibo, ah. Pindah, ya? Hah? Pindah. Ma? Pak, situ dulu. Di siko biaso sajo dah. Biaso, ah, tu. Masalah. Masalah. Tempang tu, tempang, Mak. Siap. Oh, cewek Mak kah? Cewek Mak. Oh. Cewek kan kamari. Hati. Tapi nongkrong. Tadi dia siko lah? Tadi lah. Bapangan mandapek? Hah? Bapangan mandapek kah? Tu rasio den tu. Tu ndak parlu dibuka-buka di siko. Tak takana den sampai marantau ka Banduang tu. Lai nak bagetak, ya ndak? Ndak lo tu. Den langsung tamu emak sakali. Kan mutek tu dah cewek tu. Dah lamo mau duduak siko? Dari tadi lah. Jam dua ni. Agak lamo. Ma tinggal? Iya, kayak tempat di belakang tu ah, belakang kantor apa tu mah, bupati mah. Oh, dakek lah sinan nah. Oh, dakek rumah Bang. Iya. Samo dakek sinan nah, kuliah. Eh, lah tamaik. Lah tamaik. Oh, lah tamaik. Kini a rencana kehidupan ko ah? Oh, awak mangaleh. Mangaleh. Ndak nyata nyo leh. Hah? Alah, ya dah. Ai, tulisan siko ciek. Aleh. Follow sekali. Lah. Kok ado DM lamo? Sia namo, sia namo? Lagi cang, Mak. Satu lah. Oh, bara ba-DM lah inyak. Hah? Sarinyak. Bara ba-DM malam, jam DM malam lah. Inyak tu tak pernah man-DM lah. Silaturahmi biaso. Ba lo, bagi agen, oh ya, DM bagi. Ya kan biasonyo deh bakawan. Ya, biasonyo inyak tak pernah bagi no WA. Itu balai. Nomor Da tak ado tu. Hah? Tak ado nomor berdua? Awak tak ado nomor. Tu baca dulu, Bang. Sama, Bang. Lah, awak bakirim surek. Nan kirim surek je lah. Kan kini ado HP. Jo amak lah, cak suruh. Di jamak tu pikir ni ke jiniak. Iya. Ke bini ah. Ya kan dia lah. Iya. Surek je lah, zaman-zaman ketumba surek je lah. Urang lah pakai HP kini. Urang pakai HP kini. Tu kok bali HP je urang. Ndak pakai-pakai nomor, pakai HP urang, manelpon-nelpon urang ni. Iyo, kok bajalan untek ko lah izin apak tadi ko. Apak tu pernah manggadang siko. Proyek apo tu lah jadi, Mak, kok mancat di rumah siapo deh, rumah Peri deh. Eh, bangkrut. Hah? Bangkrut, ndak jadi lah. Yo, kalau mancat tu, kalau karajo tu karajo. Lah itu. Ndak bawa den ciek. Iya, den bisa lah mancat nah. Eh, Simu lah laparan enam urang kami karajo. Simu, Angku Kaik, Sutan Banja, patang karajo tu. Laparan enam urang. Lah nak bawa, nak patang, apa dia lapan urang? Tak ada lah. Kok ado nyo mancat-cat, bawa lah den jak, den ndak ado karajo dah. Ha, lo nganggur sajo, tapi lah patang buat batu bata. Hah? Ndak ado lah. Pilih cetak batu tang. Ndak ado nyetak ni lah, payah ni nyetak ni. Tanah sebanyak tu, sebukik tu, segadang tu, dah kira apa? Iyo, pi punyo urang sah. Lah Mak ni nyuruh pulang lah, sonta. Pulang sonta lah deh. Eh, ko lah pulang, ko pulang sekali ya. Ko minum sudah habis lah. Inyo amak ni suruah pulang sabanta, ha, pulang. Di bawah katiak amak juo lah. Alah. Itu maleh den, cik, sadang nongkrong ko nyuruah-suruah dah amak tu pulang. Pulang lah dulu deh. Memang ado boli minyak. Tah, manga lah suruah pulang, anta lu, cik. Iyo, pai lah, pai lah. Pulang, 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 pulang. Anta lah. Nah, jadi itulah apo kajadiannyo. Tapi kalau ado proyek baru, tapi baru mah kalau ado proyek, beko mancat, Rio tu jan baok. Dak tu kuciang aia tu. Maleh den, Pepeh. Dah tahu bana sifat lain, lain tahu dah. Urang karajo nyo lalok, urang apo nyo lalok. Lain tahu dah. Lain, lain apak tu. Itu. Den ado mah si Rio den baok karajo tampek si En mah. Ya. Hanyo baok si En tu bacakak. Den tu kok maleh den mambaok-baok Rio tu pai karajo nah, sagalo macam. Yo, den lah tahu juo parangai den tu. Lah tahu den parangai. Banyak lalok, karajo kurang, maleh sagalo macam. Banyak loteng caliak tu. Ha. Kok alun dek ko ah? Kok kurang ko mah? Ha. Kok alun dek ko ah? Itu. Ha. Ari ah mancat sabatang kayu. Patuiknyo ampek jam lah ciek kayu. Ha, kok nak kancang nah. Ha, kancang. Hari Jumat lah mintak ko. Urang gajian Sabtu, Sabtu ah. Hari Jumat nyo lah ko mintak. Itu. Payah awak dia. Ndak dibaok. Hah? Dok. Macam mana? WC agak nah, WC. WC? Iyo. Mungkin kok sasak jamban ke kok ah, ke. Ni kok ado proyek-proyek ah, samacam baok. Ni ndak ado karajo siko dah. Yo, ado bisa dah tahu saya. WC nah dian selalu. Iyo, iyo. Ha, den kok namuah den baok Simuh. Iyo. Nyo namuah ndak digaji, karajo kancang. Ha, Simuh? Iyo, Simuh anak si Suet. Oh, pandai lah nyo mancat. Kan di Lampayo rumah mah. Oh. Pandai mancat tu lah. Tapi nyo namuah ndak digaji. Ah, itu kalabiahannyo Simuh tu. Kadang mah gaji-gaji satahun nyo sakali mintak tu, besok-besok. Tapi kalau ndak ado gaji kalua, ndak bari nyo lah. Oh, iyo. Pantiang nyo karajo, nyo karajo sajo nyo nak. Oh, itulah sifat Simuh dah. Simuh tu lah. Nah, bacaliak dah lah. WC ai ko, lamo. Yo, pai caliak lah. Pai ka WC lah lamo. Aduh, lamo tu lamo-lamo nah. Ndak ado dah. Ndak ado se dah. Tak. Nah, ko lah. Apo? Pulang lah. Ha? Pulang lah nah. Den kok takuik den nyantuk di, lah den nyantuk urang gawo siko. Pulang lah nah. Pulang. Sah pulang lah nah. Yo lah, pulang lah lah. Ha. Pulang lah. Yo, pulang lah nah. Samo lah nak, samo pulang lah. Yo. Nah, lah den siko surang. Manunggu batu ka jatuah awak siko. Ah, ko lah bangkik duo biliak dek ka pulang juo sakali. Biaso ndak ado tu dah. Iyo tu kok nyo tingga tu, kok ilang sajo dari tu, kok bisa sajo nyo ilang. Kok dari, kok ndak ado sakali, kalau baru mambaoknyo. Ha, kok lai pulang sajo sakali. Itu. Ha! Nyo baok cewek mak dek Rio ah. Ha, padahal lah serius sakali tu ah. Tu ndak muak den mambaok cewek kamari ah. Ah, yo lah, patang baetong jo niniak mamak ka nikah bulan Desember bisuak ah. Ha? Alah, pai jo si Rio. Baduo-duo si Rio. Pai indak mangecek. Ah, beko dibuek surek lah, Dok. Surek? Buek surek lai. Yo, pena merah tu lai. Oh, putuih se lai. Tu lai. Samo jo sarok dek tu mah. Ah, tu pagadang dek tu. Iyolah, kok iyo. Pai nyo ndak mangecek, kecuali inyo mangecek pai tadi. Oh, Bang Pipin botak, aku pai. Aku ndak doh. Tu PT nan di Papua tu awak punyo tu. Itu kan, ya, ya. Awak sado. Bara lah, etong sado bara. Bara sado tu, Kak? Coba. Pulang le nak. Mahal. Wah. Lah 5 jam baru duduak siko. Wah. Iyo. Mak. Kok den lagi piriang surang payah ni, Kak? Taruih mode tu, tiok duduak urang se mambayia, taruih kali-kali lah satu mambayia. Untuak mambayia julo-julo tembak ah. Eh, ya lah, minum tigo ko ah. Tigo minum bana nyo ah. Ah, bayialah. Ah, den ndak ado pitih kini, Kak. Ndak ado pitih, sado, baa caro ka mambayia. Tapi ang maajak kamari, cik. Ndak ado, dak pernah urang maajak urang kamari, dak ado. Tu nyo maajak, ha. Iyo, maajak, iyo, den maajak. Tapi mambayia ndak ado doh lah. Iyo, iyo, biaso sia nan maajak tu, itu nan mambayia. Oh, peraturan dari ma lo tu, ndak ado lah, salamo ko ndak ado peraturan baru tu lah. Iyo, bayialah kali-kali ko, bayialah sakali-sakali. Iyo, jo a ka den bayia, pitih ndak ado. Anda tu sia ka mambayia ko le, Kak? Sudah, minum, minum tigo lah. Iyo. Kawih bana. Iyo, tigo biaso kan lain, awak mambayia se. Yo, awak, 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 awak se, antiak kanai awak ko. Tu baa caro lah, Kak? Tahu den dah, sia ka mambayia dulu lah. Woi, basiarak ang di siko, ndak awak pitih ang. Lah, basiarak lah ang batigo mah. Lai sabanta, dak? Iyo, sabanta lai. Bantuak lai, bia apo surang. Duduak di kafe lah, pitih indak doh. Lai pitih, sia urang ngecek ndak ado pitih. Kami rapek sabanta. Kami rapek sabanta. Capek lah, ndak lamo lah, capek dah. Ndak ang se ka den iyo-iyoan, di siko lah banyak urang ka den apo lengah. Karajo den banyak dari ko lengah. Ko bapitih indak, duduak lah di siko. Mambuang-buang langkah den se. Pakai kapalo den jalan kamari sitiak banyak. Awak lah nyo apo nak urang. Tu baa caro niko lengah. Iyo, den ndak bapitih tu, baa caro tu. Mak, ka sakali-sakali satu awak tu mambayia ko, tiok duduak urang se mambayia taruih. Lah, Ipis tahun lewat lah den ajo mambayia siko sudah. Satahun nan lewat babahas tu. Nan kini ko, baa nasib awak kini ko? Ado mak, ado pitih pi patang lah bayia. Lah ado, ado pitih tingga rumah. Untuak mambayia julo-julo tembak tu. Bayia. Ado kecek tadi. Ang bayia lah mangecek-ngecek urang, ndak pernah bayia nampak den ado. Eh, jan mangecek se muncuang lu, lah latiah duduak di siko, pi den se mambayia taruih. Sakali-sakali den sadang ndak ado pitih, eh. Jan mangecek se, Dok, bilo manah mambayia, pi den mambayia. Ndak, den iko maleh den ciek mah, saliang manyalah, sado ndak pernah nampak den, sialah deh. Pado pitih den nan kalua mah, pitih nan kalua, Dok. Cak utang dulu lah. Yo, nyak ko mambatu se taruih, ah. Apo, buat minum cubo tigo utang lah. Lah, awak cubo utang lah, bro. Lah, kamu kiro utang lah, kau malu-malu utang-utang siko deh, kau. Utang-utang siko deh, namo. Jadi, Bang, abang lah bayia bil tadi, Bang. Eh? Iko memang ndak ado pitih ang dah. Bang. Lai ado pitih. Ndak ado pitih, nak duduak lah di kafe, ko bialah abang bayia. Bilnya apa? Oh, iko. Manajer siko. Iyo. Makasih ya, Bang. Iyo. Kan lai bapitih, ya. Ado nak gadih, pitih sakali. Iyo. Iyo, ko pitih lah bali bareh amak den ko mah, ganti beko nah, bayuak ko nah. Oi, nak kau lah den, ko mangganti-ganti, kau lah Kim, kok babagi sinan. Mak. Iyo, pado dak salamaik ang, dak tau den tu pitih bareh. Mak tau den tu. Dah sapakan den nak makan, nak kau den nak salah, dah mak den. Dak, den nak mangganti-ganti tu dah. Dak, dak, itu kajuran dah, ya. Dak, ang ganti dia bareh. Dak, dak. Sudah dibayia, minta pitih kau dak? Iyo. Dak muah dia. Alah sampai ka WA ang? Alah. Misi wak? Silent. Awak harus silent. Senyap. Senyap harus wak. Jan cok patang, cok taralah lah. Kurocoh-kurocoh nak jalan. Itu. Beko dok, jan sampai wak duo kali. Tu, jan sampai. Ah, tak itu. Kilek. Tak kilek, tak kilek bawa. Salasai dek wak sakali. Itu. Itu saling maingekan se nak beko. Iyo. Kalau ado nan talonsong ah, sagalo macam ah. Jadi beko strateginyo. Hah? Tarang lah pejalakang lah. Kang ah. Pejalakang botak tu ah. Itu bodoh. Caliak bantuak lah. Tak tahu gitu nyo tu. Kayak tu. Baa dinyo malantak nasi sabanyak tu. Itulah. Caliak lah abuak se ndak tumbuah. Botak iyo. Eh, jan kareh-kareh bana lah, tadanga lo dek inyo beko. Cari karajo lo dia beko. Takuik. Takuik balai tu. Itu sabalah tangan dek den tu. Sakali lambin dek den rabah nah. Itu. Ndak tagak lah dia tu. Sudah kalian takuik. Sia nan ka kalian lambin? Hah? Kalian bacarito dari tadi mampakecekan den. Ka bapijak den, ka batenju den. Ndak tu den mangecek, ndak duo Ka batampa den sabalah tangan se. Ndak ado wak mangecek do, si Rio tadi tu. Ndak ado, ndak ado, ndak ado. Kalian DPO baduo kan? Hah? Kalian jalan kantua. Kini kalian barangkek ka kantua. Kantua manga, Pak? Manga-manga aja deh, kuah. Ko ndak kalian wajah kalian baduo ko? Maliang ayam cukuik, penipuan. Kasiak urang tungguak kalian ambiak. Kini kalian jalan kantua. Capek, jalan! Kantang-kantang kan dorang pasal. Marunguak-runguak je kan, tapi kantang-kantang, tapi makannyo lah nan ado. Mambayia ndak ado pernah satu cak lah dah. Jangan cak angkak. Den, den. Nongkrong ni mah. Di kafe apuak duduak lah. Ndak tibo-tibo. Pesan si goreng lah. Kanyang ni kan. Jan mangecek lah, ado pitih kah? Dia bakal lah pitih ang. Oke, oke. Pasan si goreng ado lah, kanyang ni kantang-kantang tu kah. Eh, jan mangecek kah. Lai bapitih. Iyo, pakai lah pitih ang, beko den ganti kan. Entah dulu. Tu mulu. Duo lah, duo lah kali. Aduh. Mira! Mira! Ah, Mira, Mira! Dia dah. Ndak, wak ndak Ira imbau, Mira imbau kamari. Ndak Ira. Mira tu nyo sibuk di balakang ni, nah, awak nan standby di siko nyo dah. Awak kok galak ang dah. Sorry, sorry. Nah. Ira tu pi banyak karajo di dapua, Ira ka Ira. Ku awak ku kamari, awak nan standby kini ya. Iko salah lai. Si goreng duo tak? Ang si goreng. Bapak baik. Ya, saya tahu komplain lah. Mati ni kagak digadih tu dia betek lah kena. Bang ni sebentar eh. Balo komplain lah saya. Ya. Bang sebentar eh. Ya biar itu salah lai ah. Den paruik ni litak ah. Ah, mana? Si goreng duo tak? Ah, ulang kecek ang tadi, Lik. Ndak kanai pecek dah hari tu. Kanai pecek ka juo kan? Bawa-bawa den ndak pai. Ya. Den tu maleh den. Ha. Macam mana, Lik? Ada. Kamera anda nak nampak kita. Wah, ada ndak pitih ni dah. Ndak ado pitih, sado, Pak, caro ka mambaik. Tapi ang maajak kamari, cik. Ndak ado, dah pernah urang maajak urang kamari, dak ado. Tu nyak maajak, ha. Ah, babiak di grup, Pak, nongkrong. Grup ada ni, babiak grup, Pak, nongkrong. Lain pitih, aja, kita nak ado pitih. Coba kok. Kami rapian sebentar. Kami rapian sebentar. Meeting. Capek lah, ndak lamo lah rapek dah. Ndak ang se kadang iyo-iyo ni, siko lah banyak urang kadang pol lah ngah. Dia. Awak pulang-pulang baliak awak dia. Kok galak? Iyo tu. Iya, iya, iya. Habis tu saya ngecek lah. Iya. Operasi waktu tu. Iya. Wak tukar. Tukar apa? Wak tukar. Biasanya kan ang di muko. Ha? Ini kan. Tu den? Den tetek di balakang. Ang di muko. Ndak batuka namo. Jan kareh-kareh bana, tadanga lo dek inyo beko. Cari karajo lo dia beko. Oh, takuik. Takuik lah. Takuik. Baduo mah. Di sabalah tangan dek den itu. Cuman den maleh beboh. Den maleh beboh tu. Itu sabalah tangan dek den tu. Den lambin jo tangan kida lah rabah nah. Itu dia takuik. Sia nan kalian lambin? Ini, Pak. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Sorry. Katakan teh, Mak. Ah, pistol, Mak. Tak pistol tak nak. Sia nan ka kalian lambin? Hah? Bakecekan den botak. Ka balinyak-linyak den, ka batenju den. Tremor, tremor. Pak. Sia nan ka kalian lambin? Ka balinyak-linyak den, bakecekan den botak, ka bapijak-pijak den pakai. Ya. Jengkol lah basah. Ada yang geretek-geretek ke mana? Ndak, jan bali, ndak dapek. Kalian kriminal, iya? Ndak ado DPO urang. Mambuang kabang, mancilok taranak urang, penipuan kalian sado. Ndak ado doh. Ndak ado doh, Pak. Ayam ni, Pak. Kalian kriminal. Den ndak mau. Pun namonyo cek tumbik tadi, Pak. Yo, karano tumbik di kidan, cek. Duh, den ngecek dah. Bagadah, Pak. Sambuang lah, Pak. Ya, itu. Salah. Bagadah. Salah. Nah. Mancilok jawi, buang kabang, buang ka ATM, penipuan. Yo, wajah awak, Pak. Pantek. Mangaku sajo, Pak. Iyo, Pak, baik lah. Wajah awak sinan. Tindak aja, Pak. Lah, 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 lah. Kini kalian barangkek kantua. Jalan! Weh! Kasiak urang tungguak. Kini kalian jalan kantua. Capek! Jalan! Ndak ikut mana? Alah, alah. Lepek. Alah, alah, alah. Lah, lepek lah. Lah, lepek lah.